Iyot ekka buribar se, wah, ei to, ui he. Loge buri udibo. Loge loge boja puribo. Te bujilung bele nesu. So, this facility is awesome. Bahut gom lagibo. Besi guri ne undi age tinan seat. Undi gelo. Oyo. Ei sene udo dore age, se to bujile lai paribo, ei se udo mane. Se to buji paribo. Mo seat tanu bonse dol oye, mui mane pijedi bu pene pe dol oye, bu mo bekkun agon sene ju, te ekkun ulai mane do dol oye. Mile indi gom age. O gai gai bondor, gai gai bondor. Te thik age, belok tomar jodi hissu pijor guribar mon thele oi, tumi more pijor guri pariba comment-ot. Comment goccho gom lage hoda hode. Mui balok din olo live ebar saotte, live ebar ekdom somoy no pao jenne, ikkunu mui Kolkata jei paon, office-o hamotte. Te mo loge jodi tumi thago, mane tomare bohut jinis se peba, sigi pariba, sigode se hono hissu osubida noi. Thik age? Te channel-lo ekka subscribe guri diba parle, mayan duye guri diye. Manjore share guriba, hobor peda bele ni tumiyo mane buji buji dugurong se ani. Oi, ko, Hanuman mondir. So, bahut gom lager. Bahut gom lager, bahut gom lager. Breakfast bak guri der bekkunore, jiun nahi vegetarian han, tarare hakkone di der. Te more ekka pore di dibo, karon mui olonge non veg, idu bekkune vegetarian, veg hanne, tumi hobor podo. Mon agonne, mon, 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 mon. Ui undi mon degede, so mon. Wah, dol agonne monun. Ikkunu lungei mor. Hi hi don tara pore, ikkunu donni ibe boda obo, bread obo, hamakkai gurinei. Ibe boda, tar mane boda diyan donni, bread, aro indi cake, iyan hi don? Ono bana boda, indiyo boda, indiyo boda. Seret kedi bana boda. Accha, iyan alu baja donne, hintu boda lei donne iyan. Boda indi, alu baja indi. Ar iyan hi don? Iyan olode bread obode, bread ar cake. Ar iyan ekkan cheese butter donne, butter. Aro iyani hi don? E iyani tissue, tissue ekkan don. Ketchup. Oh, sa aro di don, packet aro don. Wipes nei longe kono, wipes, iyot lagede refreshing wipes. Sa bag ko idu toyong, bad bagi hebar lung. Bread heno alung, gajor mui no hang, e olo bel. Indi mon etton mon, mon Abu Road ejette, Mount Abu, nang sunne bol Mount Abu, se hill station Rajasthanot. E se mon, indi mon oye. Ekkur mon pujemmi ai. Te bebon lok, aja gorong tumi ei vlog-ko gom paro bul. Agediyo dibe vlog release oyon, siyeno tumi siyogoi, ek sutte sele te hobor peba. Ei Vande Bharat train-an sangadik gurinei gom hobar nei. Te channel-lo hamakkai guri subscribe guri duo, karon mui travel vlog banang, tar poredi aro Chakma music video-r homole release obak seni mui hobor di dong, review gorong, thik age? Te duyo gurinei ekkena subscribe guri duo channel-lo, aro share guri duo. Debeda. Wah, tulosi baj, tulosi baj. Na, na, tulosi na, hi hoide? Sabereng, sabereng baj. Ingrejidi hi hon hijeni, sabereng. Hobor po nahi tumi? Sabereng aro ingrejidi hi hon? Sabereng baj. Hey, sauce. Scenery, sauce, scenery. Dada, hissu no hai. Washroom-o bahut gom lage, hintu aro pala hissu no hai. Ene jeyo bujibar jaga age, ene jodi an jaga age, undi mui umuli degong ekkan. Ene scenery ejer. Hindi di lega age, agla station Abu Road, Jodhpur, Sabarmati. Tar poredi English di age, next halting station Abu Road. Time, speed, bekkani date display oi di ene su. Ene local language, Gujarati di o age mane. Mui Ahmedabad, Sabarmati gurinei ekkan jaga agede Ahmedabad sidu. Te mui silunge Mehsana gurinei ekkan station elode, sittun durinei sangotte puro sangadik develop mane Gujarat-tan tara elakke bahut business minded obo. Idu sangadik gurinei industries agon, factories agon. Te ebo sao dur dur to mane puro building, high rise building, jinni sero sat. Ei ni ekka zoom guri dong. O building, building. Indi ebot durot age, 20 minute durot age, tobu sohodok develop. Goda pottan di lunge tara building, building. Ei Gujarat-un olak tara huli, sangadik gurinei huli aro business minded tara. Ei sonotte tara majon onne. Huli hinitte majon onne actually. Ami Changma-un olonge ek tenga pele di tenga bangi. Ei sonotte ami majon onwari. Te tara olak hiju bana huli, hiju tenga jomanne. Te majon tan. Abo building construction soler puro, hobar nei bo. Iyan do dol degongor puro building e building. Ana tenga buji hara, tenga buji hara, jar tenga buji agon tara than flat-ot. Journey-an je gom lagilo, bahut gom lagilo ecche. Gum nor gum ejai, hintu gum jebe mui ekku no hotel-ot jei jai. Mo pijedi siyan camera, siyan se agede mane, hi recording gore. E surobar hono side nei, e iyanot, train-anot. Lungi lungi bel, are pulai jar, jekkene he cricket match sai, em sekkene. Mumbai Ahmedabad High Speed Rail Project, ei se project solette iyot. Tar mane bullet train, bullet train o se project to enuju solette, ham solette, construction, so bel tumi. India honek develop oi. Ama North East to nis dai nor so. Train ano symbol so. Bullet train. Lungongi bel, iyot dol age train an.